Lieutenant-colonel Pascal Tigri, mi na yɛ dɔ fi de e te din lɔ, janu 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 na o ahwangan Benin tɔn lɛ, bɔ ye ko nyɔ fi de e te, bɔ mi na mɔ dɔ Télégramme wɛ kan fɛsinɔ etɔn do o wewe ji bo de o yɛ o Pascal Tigri tɔn kpodo ahwanvukpɛ etɔn de lɛ kpodo o fi de, e wa kan amamunɔ etɔn do o koklojonɔ ji dɔ mɔ lɔ o togan Patrice Talon e yi gbe na o sɛn dodo o yɔyɔ lɔ, bɔ mi na mɔ dɔ mɔ dɔ o Sénat lɔ din lɔ, o togan Patrice Talon e na nɔ, o nu e nyi o mandature akpaxwe nukɔntɔn, ewɔ su e na to o mɛ lɛ mɛ. Bɔ mi tɔn sɔn finɛ halokplɔ, Le Potentiel ji wɛ mi na yi na mi kpo na dɔ na mi dɔ mɔ dɔ fi e mi nɔ yi o hunkun wema te din bɔ e ylɔ dɔ ANaTT enɛ lɔ, mi na yɛ dɔ mɔ dɔ o mɔto yɔyɔ lɛ wɛ ye ze do o finɛ din, bɔ wɛ mɛ lɛ nyi ye jo na yi o hunkun wema lɔ din ɔ, mɔto enɛ lɛ wɛ o mi na kun. Bɔ e wa kan o vɛvɛ etɔn do wewe ji dɔ mɔ dɔ o nu e jɔ to azan 7tɔ o sun e mɛ mi tin te tɔn, mi na mɔ dɔ mɔ dɔ o togan Patrice Talon e hun o xomɛ etɔn bo dɔ na o tovi lɛ, bɔ Matin Libre wɔ e wa to didɔ bo de o togan o Patrice Talon do fi de kpodo o dɔ nu e se zɔnwatɔ lɛ kpo bo wa to didɔ na ye dɔ mɔ dɔ o xwe 5 lɔ e mɔ nɔ kpe na ye ni do wa nu de o ye na wa, wɛ zɔn bɔ o xwe 5 e do jɛ o xwe 7, bɔ Fraternité lɔ su kpakpa e dɔ nu mɔnkɔtɔn, Le Patriote lɔ su dɔ nu mɔnkɔtɔn, bɔ mi na wa yi o La Croix ji na mi bo na dɔ na mi kpɔn dɔ mɔ dɔ o La Croix e dɔ mɔ dɔ nu e ye ba yi do se dia wɛ nɛ ɔ, afɔlokpo daxo wɛ o Benin to e de jɛ nukɔn, sigba o nu sukpɔ daxo gbɛ kpo to te kpɔn o Benin vi lɛ, do ye dɔ do dɔn dɔ mɔ dɔ Benin vi lɛ kpokpo ata ye do na kple do kpɔ bo na dɔ xo do o gbe dokpo lɔ mɛ. Bɔ o vodide xo ni lɔ ye ma na sɔ xo o mɛde do o kɛn ba, mi na mɔ dɔ mɔ dɔ o Matin Libre wɔ su e gɔ wa o nu mɔnkɔtɔn lɛ ji, bɔ La Boussole wɔ e wa to didɔ dɔ mɔ dɔ o Talon e tɔn sɔn abɔɛninɔ etɔn mɛ bo mɔ tɛn do gbija do o to lɔ sin o ta mɛ, bɔ o Le Matinal wɔ wa de o yɛ togan Patrice Talon tɔn do fi de kpodo o dɔ nu e se zɔnwatɔ lɛ kpo bo wa to didɔ mɔ dɔ o togan Patrice Talon e hun wegbo e do xia o de ye tɔn ahwan o mi gbɔn to azan 7tɔ sun lɔ tɔn to o xwe ehe mɛ, bɔ mi na mɔ dɔ mɔ dɔ e wa kan vɛvɛ do o wewe ji bo to didɔ mɔ dɔ o sɛn dodo yɔyɔ lɔ, o nu e de mɛ lɛ kpokpo ata, emi lɛ Le Matinal emi fɔn zan bo yi mɔ bo kan bi kpakpata do o fi le. Mi tɔn sɔn finɛ, mi na yi o L'Informateur ji na mi kpɔn bo na dɔ na mi dɔ mɔ dɔ L'Informateur wɛ hun o wegbo etɔn bo wa yi mɔ o togan Patrice Talon, bɔ e to didɔ na o Benin vi lɛ dɔ mɔ dɔ emi hun ayi emi tɔn bi kpakpata na ye bo ka sɔ to didɔ yɛ dɔ mɔ dɔ emi lɛ su emi na sin ayi to o Sénat lɔ dandan mɛ de ji. Bɔ Libération lɔ su e dɔ xo o mɔnkɔtɔn, o Ajacɛ News wɔ su e yi o xo mɔnkɔtɔn ji, bɔ La Nation wɛ mi na do kli ta na egbe tɔn kpɔn bo na dɔ na mi dɔ mɔ dɔ wɔ su e de togan Patrice Talon sin o yɛ do fi de, bɔ mi na mɔ dɔ e to nuko wɛ, mi na mɔ dɔ xomɛ hun i bɔ e hun e de jo na yewu de nyi o dɔ nu e se zɔnwatɔ lɛ, bɔ o Sénat e wa to xo etɔn dɔ do fi ga bo dɔ yewu de nɔ kpe nukun do o vodide xo go e gbɔnvo na o Sénat de do sɛn dodo lɔ mɛ, bɔ mi na mɔ dɔ yewu de nɔ kpe nukun do o vodide xo go din lɛ, mi na mɔ dɔ ye de o mɔ yɔyɔ devo tɔn, bɔ o mɔ enɛ wɛ na zɔn bɔ o nu lɛ na yi o nukɔn to akpaxwe enɛ, bɔ o yewu de nyi o Guépards lɛ, mi na mɔ dɔ mɔ dɔ ye ze asia do alɔ mɛ na ye bɔ ye na do xo bɔlu bɔ bo na do o dude ji na mi, nya ka na kpɔn ye bɔ ye na xo bɔlu lɔ ganji. A na yɛ dɔ Win Télévision wɛ emi na xɔ bo na do diɔ wunmɛ na agba emi tɔn ji bo na do kpɔn nujɔnu to o télévision towe mɛ, bɔ a na yɔn dɔ mɔ dɔ wɛ zɔn bɔ a to mi wulɛ kpɔn din to www. madameactu.bj ji bo sɔ kpikpɔn mi to o YouTube ji. Bɔ mi na dɔ na we kpɔn dɔ mɔ dɔ egbe wɛ basi azan 19tɔ awewe sun xwe 2025tɔ e mɛ mi tin te tɔn, bɔ a na mɔ xojlawema lɛ kpokpo ata nyi kpɔn wuya we to agban ji bo na sɔ mɔ ye to o kan lɛ ji, bɔ vijɛna nyi e dɔ na we dɔ ni yi sɔ.